Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Tanemmirt ɣef les commentaires, les fans-inu, wid-nni i d-iḥemmlen aṭas, ula nekk ḥemmleɣ-ten aṭas aṭas. Ssarameɣ bxir i tettilim yerkul. Bɣiɣ aṭas ad yi-d-tarum les commentaires, ad waliɣ seg wacu, anta tamurt i seg i d-tettwalim, ma ulac uɣilif. Bon, d ayaki, surtout les commentaires, amik i ḥemmleɣ-ten mliḥ mliḥ, ɛeǧben-iyi mliḥ. Tanemmirt-nwen. Ass-agi, wwiɣ-awen-d yiwet n lmuskučču s yiwet n tmellalt, avec la cherté de la vie, twalam tamellalt sani tewweḍ. Ad d-tas xfifet, avec une nouvelle méthode, yeɛni ẓriɣ ad kent-teɛǧeb mliḥ mliḥ. Ad teḥwiǧem daki nnefs n lkas n sskeṛ, tamellalt, lkas ur yettaččar ara n zzit, atan twalam, ar lexyuḍ-aki kan. Kif kif yiwen uyefk, nnefs n lkas n waman irɣan, ad ten-uqmeɣ d ineggura, d wahi i d le secret daɣen. Tesɛam daki sin kisan d nnefs n lfarina, tijɣut n la vanille, ad neḥwiǧ daki yiwet n tejɣut n lxel, yakk d upaki d nnefs la levure. Est égal à 15 grammes, parce que chaque paquet deg-s 10 grammes. Tura qbel ad bduɣ yakk anexluḍ-agi, ad ddmeɣ yiwet n tejɣut n lxel, ad t-rwiɣ daki deg uyefk, u ad t-ǧǧeɣ ad yexdem. Voilà, akka. Après, tura ad ddmeɣ tamellalt, nnefs n lkas-nni n sskeṛ, ad ten-id-rwiɣ s ubatteur, neɣ inisan, afewwi, neɣ ad s-d-rnuɣ tijɣult-agi n dessert, la vanille. Ad s-d-rnuɣ tura lkas-agi uyefk. Iwakken ad yefsi sskeṛ-agi, rwiɣ-t-id, yeɛni yefsi cwiṭ. Ad d-rnuɣ zzit. Ad d-rnuɣ daki, aql-i xedmeɣ-d apaki nniḍen nnefs la farine. Sin kisan d nnefs n lfarina, rniɣ-asen-d apaki d nnefs la levure chimique. Ttuɣ ad awen-d-nniɣ la farine akken i la ssexdameɣ, tik-nni yesɛan icelman, farine complète, atta kkseɣ-as icelman-nni imeqqranen, mais lmuskučču-yaki tura ad d-tban ccɣel d taberkant, marron. Voilà, donc mačči d lfarina-nni tamellalt. Tura smareɣ-as-d nnefs n lkas, lkas-agi n waman irɣan. D aman irɣan-agi ad tt-irren xfifet. Voilà. Aql-i rwiɣ-t-id. Voilà. Dehneɣ-d daki amul n lmuskučču s wudi. Tura ad t-id-smireɣ. Le four atan yeḥma, ilaq ad s-tceɛlem avant bac ad yeḥmu. Atan tura ruḥ ad t-rreɣ le four, atan amek i yeččur. Attan tura ssufɣeɣ-tt-id, ǧǧiɣ-tt semmḍet. Voilà, akkaki. Ad tt-id-kkseɣ. Tura am akken ur tenṭeḍ ara, ma yili yedhen le moule. La garniture ufella, tzemrem ad s-tuqmem confiture neɣ la gelée, ayen i tesɛam deg uxxam. Ad zuzreḍ ǧelǧlan, ad zuzreḍ lluz effilé, kawkaw, ayen i wen-ihwan. Nekkini bɣiɣ ad tt-ǧǧeɣ akka. Atta, voilà, yiwet n tmellalt, amzun-itt, ad tefruri weḥd-s, u yerna bnint mliḥ. Le zeste, le citron daɣen ma tebɣum ad s-txedmem. Donc, voilà, ça change. En plus, akken i d-awen-nniɣ, s yiwet n tmellalt ad ččen warraw-nwen, ula imeqqranen. Ssarameɣ ad terḍem la vidéo-yaki. Ma teɛǧeb-iken, ncallah ad ken-teɛǧeb, bien sûr. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Init-iyi-d seg wacu, anta tamurt i deg i d-tettwalim. Init-iyi-d daɣen acu tebɣam, ma yella acu tebɣam, ad wen-t-id-sɛeddiɣ. Donc, voilà. Serset-iyi les commentaires, partagez-t avec la famille et les amis. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.